Iya, si putih ndeq harus dibuang ini. Kan, iyo. Pokoknya celus-celus gede dunia lah. Iya, wah, iya. Bokel terus. Amaq, taruh dulu. Gimana akas gede yo? Nah. Neneq ke tatep ya, no. Ha? Oh, geno. Wah jari gendang dia, Maq. Tinggal nganti ape? Eh, mantap, nganti gawe. Oh, ngares. Dia neng ngares atau ngeres? Empat nanti, empat. Oh. Ini udah ngares kayaknya. Nah. Tetu. Soalnya bilang jelo netak kedebong kan semua ke iye no. Oh. Iye, netak kedebong. Ya, waktu bawa ke kuburan jam. Iya, hujan bawa. Iya, bawa ke bawah. Pasang hujan anu nakut-nakutin. Gelu wifi besede. Anu ini nyuruh-nyuruh ke kebon gue. Go. Gue penggitan. Dede ada bau sekenerka di susu-susu. Duh, kok. Iya. Hah? Itu. Kok gambeq. Macam ke ruangnya wis pandaq ini. Gratis kilometer. Tetak tuh di kuburan itu. Akan sampai bue kok be kedengah kita megeret iye. Putih napi bawa kira dua orang nyewa Rino. Tuh. Wih, jadi sepilih mah. Kedebong. Ante pirang ngombeq nana pun be anu. Lekoh milu kete ngombeq. Anu ni kelamnu selia. Ndeq ini ngombeq aja seleman boga laras kian. Iya. Cuma itu tuh bahasa ama ya gini. Marang tombeq milu kayu sih. Asal mesti bana cepet anu bu letang sekeniq ni garisan. Hah? Ini sendiri saya rumah juga mesti. Ndot ide tini ade pindah. Ade naraq de gitaq inaq-inaq mantu-mantu. Ndaraq sangka masukku ade naraq ide tegitaq susun de gambeq. Ade naraq ne gitaq si lain-lain. Enggak ada pas. Kau ada begitu nih. Araq penggitan so. Alur ndot ini. Ini kok boleh itu benar. Ini Yo luwe dengan luwe, siapa lagi si mokoh jeda. Ke buka ke sama-sama ke dia marang beli tekan sekeniq ini. Konjak gong ini. Boleh be lu sini juma marang konjak gong ini. Baru buka mai ke kita. Lo. Oh, mau belaq lesiqne mame ngere seker kedinge lesiqne dengan asa. Oh, otakne dia asa makan. Mana pun oh dong dong beragam. Takut tu kuliah mau anak kacang sekebut. Lah anak ngere ni sedang dispen nih. Berarti benar empat kelir nih. Telu kelir ada bare-bare ada yang ini. Simbe. Oh nih, simbe. Ini mana ada kelir? Oh lo wah jari wah solah ke. Kalau guna roman kelir. Oh lo kesolah ruane gitaq ke. Ubi malam cat jumalan. Langsung-langsungan. Enggak guna roman clear. Ko. Ngor solah ro. Ko, gitaq bedait kance logone kance leakne, barongne. Ula ada nulis aran tetep. Oh, tetep bedang polos anu ini kena. Bertahap walaupun pokok sakit menaraq angen. Selun-selun araq angen mele nulis, ngukir motif kembang-kembang. Anu si anu lalo goana dangah dalem yang gede, kesik goana masuk ukir jamaq goana deh. Oh ilo gitaq bener aku goana. Ini mana nih? Lo ini juaq keruan solah wah nih. Aku minimal laun mana-mana tulisan. Aku kan mau meleng gitaq leq gendang di. Dengan meleng gitaq gendang be nih misalnya ngene. Solah. Aku araq dase rence laun leq gendang, leq gedok goang jendi. De nulis masukku. Ah, de dula, oh, sang kemarasis. Mula kan ndeq araq ndi. Polos-polos. Aku ndi ya. Oh, makanya si putiq ndi. Nah, ne solah tulisanna nemas jene. Oh ilo, gitaq dangah dalem marsolah. Marsolah anu dangah dalem side. Endah. Lendi. Paraku ida nyeboq di paon rina. Mesaq aku. Oh, aku ndeq sempat. Tao video dah pokok kita lo. Ah, Rasula sama ini kan langsung jelo no pas ku ketik no maraq jemaq no langsung ngelogo kan boy langsung sih. Setengah, harus setengah jelo, harus lewat. Ndeq, masih bengan, masih solah kecuali nama adiqku je ndaraq adah misalnya sandeqna kerombakan. Ndeq. Ye nerang-nerangan sangiang doang berarti kance ini kan Pengadangan teni soketani. Oh iya, iya miaq anu sebagai Puma terus Obes, PGR Obes. PGR Obes terus Sari Temu ndah. Dona terus iya si liwat-liwat leq Facebook aku ndeq tao si sang Abang anu tanda ngecat ya, Abang Ubi kan. Oh, daun-daunna ondeq naraq simpe kan. Merah maron ya. Merah maron. Merah maron, maron. Ngombe dulu ada kita aku. Putiq pasang, bedang sepasang, abang anu. Oh, iya modelnya. Kan non aus pak. Terus kedua-duaan, kedua-duaan. Oh iya. Penuh leq gendang dia. Tetuq ilo, madiku totalang, madiku telung desa no dik ndi. Muna totalang. Oh, muna totalang. Iya bukan. Baluq, baluq, malik empat. Baluq baluq 16. 16 tambah. Dapat malik malik. Jari apa gendang luweq? Ah, kenal lah misalnya. Melet doang si dendani misalnya telung desan gendang doang. Oh iya, so kena gati dengan araq si wah senior, si wah toaq, kadang-kadang deh si terkenal lah ke, lumayan terkenal. Putiq itu terkenal kan. Oh iya. Putiq itu mau nanya beli dengan gendang putiq dari Miruan sendiri. Ke angka iya leq seli memang ite je marang kade aku sesino dang paling demen aku bedang emas ino si paling kode-kode agak belo kan tane. Ede. Ini maraq mantep ini gendang ini. Iya belo terus kode ndi. Maraq betep kita. Aku beli anengan betep las gede ngono. Baluq leq nendah ini pasang. Dengan memang lain-lain selera warna demente. Dengan putiq ino dah araq mu anu araq baluq, enam. Araq enam. Oh iya. Ini si paling dabok paling. Pasangan warna itu. Aran dari masalah si anu nah cetan motif kembang-kembanganna si paling julu dua dabok-dabok ino agak saru kuneng kecemahan ino dua leq kan ino paling julu ye girang kadona meron ino kan kece lo Saban, lo Haji atau lo Glen. Clear mah nyeli ya nanti. Wah ini. Mantep clear nih. Ini gue pira ini, wah ini empat. Empat. Ndaq. Anu. Sini kok aku guna ini kok terus gede-gede ini anu ya. Bedang di sini kan. No keniq-keniq araq-araq degawe wah. Ada naraq belo durasine luwe mantu. Cuma karena kata siaran langsung ndeqman malik endahne. Keniq-keniq wah. Ini tukang cat asli nih. Oh, tukang cat original, ori. Original. Asisten Bang Endi. Aku mbe iya kena si tepete nih. Kepala tukang. Kepala tukang, asisten. Terus no, araq si susuna gambe kepala suku. Si susuna gambe kepala suku. Saya puasa ino. Oh no iya. Puasa asu-asu. Puasa setengah jelo. Iya kurang sehat, iya kurang sehat, ngene kurang sehat. Lah emang mengaken topat ada dua nih sering nyampah gitu. Ada kumat di belakang mana ini? Aku makan tuh puasa. Nah, lumayan lah. Iya, parah.